Бо, бо алган. Бо турган ыяшты ана бооп кааптар ийин бо. Ийе, ам ынчаар бооп кааптарга, бо ыяш кадып баар. Ийе. Деп бар ыяшты. Чиге хорадыр. Ийе. Ам көрүңер, ам бо долу-дур. Мен ам кезип чоруп кагдым-даа. Ам бичии аныяк ыяштар ана. Ам бо ыяштар колдуу кадып каан, көрүңер, акым, бо шупту. Ам бо көрдүм. Бо черни чурумчудуңар дээр. Ам боозун ам бо чурумчутпас болза, бо суг дөө чыдыг болган. Ийе. Кара суг бажы чыдыырга, төл өспейн баар. Ындыг, ындыг. Хевирлиг-дир, ону бодаңар. Ийе, ийе. Ам бис ам бо кара суг бажын чыдыдып каар болза, ооң ажы-төлү ам. Оон ажыы-даа чок, ооң ана чок. Дамырактар катчышкаш, хем болур-дур. Ам кара сугнуң бажын ынчаар ирий чыдыдып алгаш, дириг чери. Бо шуут боой баглап каар-дыр, бо шуут чыдар ол. Ону кезип арыглап турган. Чок, дөө ыяш бажы. Будуктарга илдир баглап бүдер ол. Чалама баглаарын бодаза дөө, таа кезээзин. Чүге дээрге бис өлүрүп тур ол ыяш ол. Ол аңаа калбайн сен. Ыяш бажы. Албан-биле бо ыяш казар черде. Ол ыяшка, бо черде бар. Мен маргышка. Ынчанма. Ол ыяш бар, ол ыяш база бистиң-даа ханывыс-тыр ол, өзүп турар. Ол дамырывыс дөмей боор чүве ийин. Ам ону боорга, аъттыңны боогган-биле дөмей боор-да. Ынчанма дээрге, маргыжар, чаңчыл-дыр дээр, мен, сен, тек-тир мен ана. Мындыг канчап боор чүве дөө кончуг, бо хамык ыяш-дашты көөр сен, бисте көөр, баштап чорду, оозун ынчаар кылдырар. Ам арыглаар болзувусса, бар-дыр ийин дөө шилдерни дөө. Бисте ол бир каш ол пиволарны суг бажынга ынчаар арагалаар ийин. Бисте чыып кагдым ол, дөө ол ында турар, дөө ол черде. А мынчаар суг бажынга чүве барда, мен чааскаан аайлаар-дыр мен. Мен чааскаан мону шаам четпес-тир мен, аай эвес чоп, арай мен аштап каар, ону бужартатпа чоп. А мээң-биле маргыжар. Бисте чонга бээр ийин. Сен чүзү сен бо, ээзи сен бе? Че, өскен-төрээн черим-дир, мен аштап-арыглап тур ийин мен, мал кадарып тур ийин мен дээш ана чугаалаарга, сен ону хей чүве дээр сен, мен че дээр болуп тур. Ам чежеге каш деп ана тек-тир мен ана. Бо кара суг бажының дамырлары бисте үнүп келди. Бисте бир дамыр үнүп келди. Арай чаашкын турунда дөө ол ында ол кызыл боялаң-дыр. А мында ана көөр болза, ана чүү-даа бар. Ол талакы дамырында, дөө дамырдан ынчаар баткан дамырда. Ийе, ам ону сетказын бооп кагдым. Ам улаштыр болза, оода бөгүнде эвес, база боозун чогум хөл эттир боктандырбайн тур. Оозун билип берген хевирлиг. Бо ону бөглеп каан боорга, боктарны, бөглеп каан боорга, оозун боктандырбайн, ол бок кырында октап турар. Чогум бо ынчаар көрдүм. Ам дөө ол хем кыдыындан бээр мынчаар аштап кагдым чааскаан. Кыштадыр аштааш, кара чааскаан аштап каар мен, бо үстүкү улустар меңээ чөпшээрешпейн, бо үстүкү талаканың улузу: сен чүге бо черни чүү дээш аштап чоруур сен сен дээр. Мен өскен-төрээн черим-дир, мен мал кадарып чоруур мен, аштавайн канчаар дээрге, аштаарга-даа дөмей ынчап баар чүве ийин дээр, мону дээр болуп тур ийин. Чөпшээрешпес мээң-биле бо мал кадарып турар чер. Бо ыяшты шуут боой баглап каар. Бо ыяштар колдуу кадып тур мурнунда. Ол база мал кадарып, мен база мал кадарып. Ана боой баглагылап каар ам ыяштарны. А бо ыяштар чок орнунга. Бо хоору деп. Шалды бооп каан-дыр. Чиңгеленген, кестим. Ам ынчан мен коргар ийин мен. Ийе, бо ана коюнундан бетинче безин ыяштар апарган. Ийе, ийе. Ол дөө чер ынчаар өлүп бээр болду. Ол ыяшты ынчаарга, ынчаар-ынчаарга. А бо аныяк өскенин ынчап тур ийин ол. Ам бо ыдыктыг черлер, чүл, улуг суг баштары. Алдары ынчап келип тур ол бо ыяштар. Ийе, ийе. Ол биске чедип турар. Бо астып тур ийин. Ийе, тек-тир мен ана. Мону, акым, бо хоорай иштинде база мурнунда бо мында садар-дыр бо. Торгу, бо хөй кадактар. Ам ол дээш бо бүдүн тараан-дыр бо, ыдыктыг черлеринде боой баглап туруп бээр-дир бо. Ынчаар черлерге ам бо бис ынчаар, бо чонувус, бо улусту демнежип болгаш бо эргилей берген черни арыглааш, ындыг ол ыяшта мынчап каан черде чурумнуг келгеш, чүдүп-тейлээр болза, бо кара суг ана көвей-дир агып бадар. Ындыг, ындыг. Ам бо-ла хевээр мынчаар болза, ам бисте ам демнежи бээр-дир ам, ийе. Мен база шыдавайн частып чорбас, ийе, ам дөө ол бо сугнуң дөө адаанын элээн, бо ыяштарда элээн дөгерезин сөккештиң, ам база чаа улустар кээш, чүве орду бооп каап-даа, ам. Бо соонда бөгүнде аза канчап, бо хадыңнарывысты шуут ана ынчаар бооп кааптар. Көрүп чоруур аарыг. Ындыг, ындыг. Аа, деп бердим. А мен ам кончуун дээш, ам аштап чоруп, шайлап ол эртий берген болду. Изиг бооп каа берген бо ийин. Чок орта. А мону ам бо ыяжым, чээ хараган ыяжым азыраар эвес ам. Менде буруу бар эвес, ам ол ыяшты хостап каан ийин, менде буруу чогул ой. Ол кижи бооп каан ийин, буруу чедер ужурлуг ой. Меңээ канчап буруу чедерил дээр, сеткил ак-тыр аа. Чайк туда. Айлаш.